ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ሰላመትና እንቀድም። ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት፣ ተፋሲል አክባር ዐድ ወካርጅ እግል ንቀድም እግልኩም። ምን ዮም 13 ወርሕ 7 ከደማት ምህሮሀን ዲብ ለአስተብደያ ኩልያት ንዛም መዳፍዐት ኮቪድ-19 እብ አህምየት ውቅል ልትከደም ዲቡ ክምሰል ሀለ ተሸርሐ። አሳስ ናይለ ሕኩመት ኤሪትርያ ምን ሰልፋ ትታበዐ ለህሌት እስትራተጅየት ጋብሆት ኮቪድ-19 አስባብ ለገሽለት ከርዕ ለልብል ዲብ ገብእ፣ እሊ እብ ምን ሕክምና በረ ላቱ አብሳር፣ ሰኒ ላተ ለንዛም መትራያም፣ መተበዖት ነዳፈት፣ ክምሰሌሁማ አምከኖት ኣላት እበ ለትትቀደር ተ ህዬ መራቀበት ሐድ ገሮብ መዋጥኒን ምና እብ ርሒቡ ልትከደም እቡ ለሀላ አግቡይ ክምሰል ቱ ተአመረ። እብ ሰበብ ገሽለት ኮቪድ-19 ምን ደንጎበ ወርሕ ማርስ ናይ ሰነት 2020 ከደማተን ብጡራት ለጸንሐየ ኩልያትመ እሊ ንዛም እሊ እበ ለትወቀለት ደረጀቱ እት ፍዕል ለአውዕላሁ ህለየ። ዐሚድ ኩልየት ሀንደሰት ወተክኖሎጂ ማይ ነፍሒ ዶክቶር ካሕሳይ ንጉሴ እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለበርናምጅ ምህሮ ምን ዮም 27 ማርስ እግል ሰለስ ወርሕ እት ኩሩም ለጸንሐት ድራሰት እግል አትዐራይ እምቡት ለሀላ ዲብ ገብእ፣ እግለ ፈግረ መምርሕ ዲብ ፍዕል ሐቆመ ኢለአውዕል አው ኢተአውዕል ገብአከ መደረቱ ክምሰል ትበዜሕ እሙር ሰበት ቱ፣ እብ ለትወቀለ ሕስር ክም ታብዑ ሸርሐ። ዐሚድ ኩልየት ዕሉም ጠቢዐት ፕሮፌሰር ገብራይ አስገዶም እብ ጀሀቱ፣ ደረሰ ወመደርሲን ክምሰሌሁመ ብዕዳም ሸቃላ እበ ለትትቀደሮም ተ መምርሕ መትራያም ወነዳፈት ክምሰል ለአተሞ ልትጻገሞ ክምሰል ህለው፣ ዲብ ረአሱመ ናይ ሐዝ ፍሑሳት ክምሰል ገብእ እግሎም ሐበረ። ደረሰ ዲበ ለሀበው ረአይ ታርፎም ለሀላ ምህሮ እግል አትማም እተ ገብእ ለሀላ ጸገም፣ ንዛም መሕበራይ መትራያም ወነዳፈት ሕስር ውቁል ክምሰል ለሀይቡ አከደው። እት ሰነት ድራሰት 2019 ወ2020 ኩልያት ሀንደሰት ወተክኖሎጂ ማይ ነፍሒ ቅያስ 1800 ደረሳ፣ ኩልየት ዕሉም ጠቢዐት ህዬ ቅያስ 2000 ደረሳ ክቡታት ህለያ። ሐረስቶት ምዴርየት ሐጋት እብ ክድመት እብ ሕኩመት ለትዳለ እግሎም ትራክተራት እቡ ፋርሓም ክምሰል ቶም ፈርሐቶም ሸርሐው። ተፋሲሉ ምን መንሱረ ዑስማን። ህቶም እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ደዓም ትራክተራት ዲብ ልትጸበሮ ወቅዶም ክም አብደው፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ እንዴ ኢልትሐረስ ለአክረማ ምድር ቀሪም ብዙሕ ክም ዐላ እት ሸርሖ፣ ዮም ዓመት ላኪን ለትወዘዐ ዲቦም 29 ትራክተር ምን 3 ጁላይ እንዴ አንበተ፣ እት ወራታት ሐርሶም ሰኒ ለአወቅሎም ክም ህለ ሐበረው። እብ ትራክተራት ናይ ብሕታ እግል ሐቴ ሳዐት ምን 700 አስክ 1000 ናቅፋ ዲብ ደፍዖ ግርሆም ለአትሐርሶ ክም ዐለው ለሐበረው ሐረስቶት፣ እሊ እብ ለትየመማ እግሎም ትራክተራት ላኪን፣ እግል ሐቴ ሳዐት እብ ሕሳብ 300 ናቅፋ ለሐርስ እግሎም ክም ህላ፣ እለ ህዬ ሰዳይት ዐባይ ክም ተ አፍሀመው። ዲብ ምዴርየት ሐጋት እብ መርያት ወእብ ገበይ ጥውር ምና ለልትሐረስ ዝያድ 18000 ሄክታር፣ 70 ምእታይት ብልቱብ፣ 20 ምእታይት ማሼላ፣ 10 ምእታይት ህዬ ፉል ወፍሬታት ክም ልዘረእ፣ ምን መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለትረከበት ሐብሬ ወድሕ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ሽቅል ገማል ሐምለ ወፍሬታት ለተአትናይት ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት መስኡል ፈሬዕ ገማል ብቅል ሻብ መሐመድ ዐብደረሕማን ሐበረ። ሓለት ጀው ናይላ አቅሊም እግል ዐማር ሐርስ ለትናስብ ኢኮን ለልብል አፍካር ካጢ እብ ፍዕል ተአከደ ለቤለ ሻብ መሐመድ፣ ዕልብ ናይላ ዲብ ገማል ሐምለ ወፍሬታት ለከድሞ ሐረስቶት ምን ወቅት ዲብ ወቅት ዲብ በዜሕ ወፈይሕ ገምእል ክምሰል ሀላ፣ ዲብ ወስክ መጽእ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። እብ ደረጀት አቅሊም ዲብ ገማል ሐምለ ወፍሬታት ለሸቁ 220 ሐረስቶት ክምሰል ህለው፣ ዲብ 80 ሄክታር ህዬ ተመር ፈሬ ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሐበረ፣ ፍሬታት ዲብ ዘራይብ አብያት ሰከን ዝርአት ዲብ መዲነት ዐሰብ ልሙድ ጋር ጋቢ ክምሰል ሀለ አብርሀ። ሻብ መሐመድ ዲብ ደንጎባ ዲብ ገማል ሐምለ ወፍሬታት ርክብት ለህሌት ለተአትናይት መሻረከት ዛይደት እግል አደቃብ፣ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ናይ ኣላት ዘሪእ፣ አስማም ድድ ባልዒን፣ ምክር ምህነት ወሰዳይት ክምሰል ወዴ እግሎም ወእብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላልዩ ክምሰል ቱ አከደ። ለመፍርየት እብ ጀሀቶም ለሽቅል ዲብ ናይ ብሕተ ለረከዘ ምንማ ቱ፣ ሰዳይት ምህነት ወኣላት ዶር ክምሰል ባ ዲብ ለሐብሮ፣ ውዛረት ሐርስ ለትወድየ እግሎም ሰዳይት ወአትናያት ሐመደው። ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እግል ረዘቆት ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳ ወጋብሆት ኮቪድ-19 ተበርዓት ወዱ ህለው። ተፋሲሉ ምን ኣድም ሳልሕ አብሐሪሽ። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ዲብ ደውለት እስራኤል ለነብሮ አንፋር ጃልየት ኤረትርያ፣ 18090 ዶላር እግል መሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ኤረትርያ፣ 16255 ዶላር እግል ሰዳይት ዓይላት ሹሀዳ፣ 5760 ዶላር ህዬ እግል ርፍዐት መስኡልየት ናይ ሰማን ዓይላት ሹሀዳ፣ እብ ዓመት 40105 ዶላር በርዐው። እምበል እሊመ፣ ሸባባት ጀብሀት ሻዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ካንቶን ባዝል፣ 1500 ዶላር እግል ረዘቆ ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ፣ ጼዋ እሰይድ ተክሌ ተስፈማርያም ምስል እሲቱ እሰይደ ህይወት ይሕደጎ፣ 500 ዶላር እግል ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ፣ ወ500 ዶላር ብዕዳት ህዬ እግል ጋብሆት ኮሮና ቫይረስ፣ ክምሰልሁመ ጃልየት ካንቶን ሽፋውዘን፣ 1875 ዶላር እግል ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ ክምሰል ትበርዐው፣ ምን ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ስዊዘርላንድ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ክምሰል ለወድሑ ህዬ፣ ሰብ ቦቲካት መዲነት ከረን 16,279 ናቅፋ፣ ሸቃላት መቃርሖት መሻሬዕ ውዛረት ዓፍየት ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ 11,222 ናቅፋ፣ መሕበር መፍርየት ሐምሌ ወፍሬታት ምዴርየት ሀበሮ 4000 ናቅፋ፣ መሕበር መድሃነ አለም አፍ አልባ ስካን አስመረ 3000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ማርያም አቡነ ሊባኖስ ደቅላቄን 2000 ናቅፋ፣ ባር ሳንሻይን 2000 ናቅፋ፣ ወመአሰሰት ዝበ አላት ከህረበት ብላተ ህዬ 1000 ናቅፋ እት ሕሳብ ባንከት ኤሪትርያ አተው። ዲብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ ደገጊት አበርዳእ፣ ላጌን ወምስጋድ እግል ሕጉዛም ዓኢላት ሰዳይት ግሩሽ ወአላት ገብአት። እብ አሳስ ለዲበ ደገጊት ለገብአት ሰዳይት ሰብ ውዳይ ስን ውላድ አበርዳእ ለአትፋገረዋ 92,000 ናቅፋ እግል 192 ሕጉዛት ዓኢላት ዲብ ትትካፈል ዲብ እብ ሰብ ውዳይ ስን ውላድ ላጌን ለአትበረዐዋ 120,000 ናቅፋ ህዬ፣ ዲብ 141 ሰዳይት ለተሐዝዮም ጀሃት ካፈለት። እምበል እሊመ፣ ሰብ ውዳይ ስን ውላድ ምስጋድ፣ እዳረት ደዋይሕ ዳዕሮ ቃውሎስ፣ 5 ኩንታል እክል ወ139,500 ናቅፋ ምን ግሩሽ፣ እግል እሊ ለመስል ሀደፍ ክምሰል ትበረዐው ባ፣ ወኪል ኤሪና ምነ አካን አከደ። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራ ተ። አክባር ካርጅ። አሜሪካ ዴሻ ምና ዲብ አፍጋኒስታን ለህለው ሐምስ መዓሳክር ክምሰል አፍገረቱ መክተብ ውዛረት ድፋዕ አሜሪካ ፔንታጎን ሐበረ። ለምስዳር ክፋል ስታቲብ ናይላ ዲበ ለሐልፋ ወርሕ ፌብርዋሪ 2020 ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወጣሊባን ለትበጽሐት እትፋቅየት ክምሰል ቱመ ለመክተብ ሸርሐ። ለሐምስ መዓስከር እግል ዴሽ ሕኩመት አፍጋኒስታን ክምሰል ተህየበው ቅያደት ዴሽ አሜሪካ ሕቡራም ህለው። እብ አሳስ ለዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወጣሊባን ለትበጽሐት እትፋቅየት፣ አሜሪካ አስክ ክፍለት ሰነት 2020 ዐሳክራ ምን አፍጋኒስታን እግል ተፍግር ቱ። አሜሪካ ለእትፋቅ ዲብ ወቅቱ እግል ልግበእ ክምሰል ቱ ትሸሬሕ ምንመ ህሌት፣ እግል ዴሽ አፍጋኒስታን ተእሂል ሂበት ላኪን እግል ተአተላልዩ ክምሰል ተ ሐበረት። ለሸሬሕ ዴሽ አሜሪካ እብ ተማሙ ምን አፍጋኒስታን እግል ልፍገር ክምሰል ኢቀድር፣ ናይ ቅሩብ መሐልሊን ስያሰት ናይለ መንጠቀት ሸርሖ። አሜሪካ ዲብ እሊ ወቅት እሊ ዲብ አፍጋኒስታን ሐድ 14,000 ዐሳክር ክምሰል ባ ልትሐበር። ምን ሰነት 2001 ዲብ አፍጋኒስታን ገብእ ለሀለ መትአታይ ቅዋት ካርጅ ሓለት አምን ናይለ ዱለት ኬልሙ ክምሰል ህሌት ለልዘከር ቱ። ዲብ እንክር ቅብለት እንዶኔዝያ ለዘልመት ዝላም ለሰበበቱ ተርቅ ዲብ ማል ወመምተለካት መደረት ክብድት ሰበባ። እባ ዲብ ድዋራት ጀዚረት ሱላዌሲ ለጀሬት ብቆት ዝላም ምን ልውሕድ 16 ነፈር ክምሰል ሞተው ለልሐብሮ ሰብ ስልጠት እንዶኔዝያ 23 ብዕዳማ ምክራዮም ቅዊት ሰበት ህሌት እት ማይታም ልግበእ ወሕያያም ልሰዕ ፉርጋም ወዕሉባም ክምሰል ይህለው ትወድሐ። እምበል እሊመ ለዝላም እብ ወሓይዝ ዲብ ብንየት ትሕትየት ደማር ክብድት ክምሰል አጅሬት እብሊ ሰበብ እሊ ህዬ እብ አላፍ ለልትዐለቦ መዋጥኒን እንዶኔዝያ እብ ሰበባ መሳክቦም ክምሰል ጠለቀው ተሐበረ። እተ ለሐልፈ ወርሕ ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ጃካርታ ወድዋረ ለሳደፈት ብቆት ተርቅ አርወሐት 66 ነፈር ክምሰል አፍኔት ለልትፈቀድ ቱ። እትለ ሳምን ጎና ዲብ ብዝሓት ድወል ኤስያ እብ ዓመት ዲብ ቻይና፣ ህንድ፣ ጃፓን፣ ኔፓል ወእንዶኔዝያ ህዬ ፍንቲት ዝላም ድቅብት ዘልም ክምሰል አስመነት ተቃሪር ጀው ለሐብሮ። ማሌ ዮም 14 ጁላይ ዲብ ሐረከት ሸዐብ እብ ብዝሐ ለልትረኤ ዲቡ ድዋራት መዲነት ካይሮ በህለት አልቃሂራ፣ ምስር ዲብ ዐንደር ብትሮል እበ ለልዔት እሳት ዲብ አዳም ወአላት መደረት ጀሬት። እበ ብቆት ምን ልውሕዶም 17 ነፈር ክቡድ መናድድ ክምሰል ሳደፈዮም ወእብ ዐስሮታት ለልትዐለበ መካይን ክምሰል ነደያ ወሳኤል እዕላም ምን ሰብ ስልጠት ምስር ለረክበያሀ ሐብሬ ዲብ እንዴ ረከዘያ ሐበረያ። ለመትከዓይ ቤትሮል ለእግዳ ሰበብ ናይላ ነድ ክምሰል ገብእ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። ምናታም፣ ሰበብ ናይላ ናዝሕ ለሀላ ጃዝ ሚ ክምሰል ቱ አስክ እላ ክምሰል ኢትወድሐ እግል አመሮት ህዬ ብሑሳት ገብእ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ሐይሳም መትንሴትና ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብለ ታምም ሀላ።